عالی جناب تئوفیلوس، من او پیله‌دانه ایتفاقانیی کی دکفته، هو ترتیبٚ مره شمره بینیویشتم کی حقیقتٚ او چیزانیی کی تعلیم بیده‌ییدی بدأنید. او روزأنی کی آگوستوس رومٚ امپراطور بو و هیرودیس یهودیه اوستانَ پادشاهی کودی، خودا خو فرشته جبرائیلَ اوسه کوده ناصره شهر کی اوستانٚ جلیلٚ میأن نهه‌بو، کی بشه ایتأ باکره دوخترٚ ورجه کی مریم نام دأشتی. مریم، نوترس، خودا تره لطف بوکوده. تو حامله بی، ایتأ پسر زأیی کی اونٚ نامَ وسی عیسی بنی. اونٚ پادشاهی هیوخت تومامٚ بوستنی نییه. چوطو ای ممکن به؟ من کی مرد نرم. روح‌القدس تره نازل به و هنٚ وسی او زأی مقدس و متعالٚ خودا پسر دوخوأده به. مریم ویریشته و عجله امرأ بوشو الیزابتٚ ورجه کی زأیدار نوبوستی و پیرم بو، ولی اونم خودا معجزه امرأ شکم اوسده‌بو. الیزابت! مریم! امو دوختر جان، ها. تو زنأکأنٚ میأن مبارکی و تی رحمٚ دورونٚ زأی مبارکه. تا تی سلام می گوش فأرسه، می زأی شادی جا تکان بوخورده. می جان و دیلٚ امرأ خوداوندَ ستایش کونم و می روح خودا می نجات دهنده وسی به ذوق ایه. بزین تومامٚ نسلأن مره خوشبخت دوخوأنیدی. ای ناصره مردومأن، بدأنید کی رومٚ قیصرٚ دستورٚ وسی جلیل و یهودیه اوستانأنٚ جا سرشماری کودن دریم. پس هر کی وا بشه خو شهری کی اونٚ اجداد اویه به دونیا بموییدی. یوسف و مریم کی اونٚ حلقه بینیشأنه بو، بوشویید داوودٚ زادگاه، یعنی بیت‌لحم، یهودیه اوستانٚ دورون، کی اسم‌نویسی بوکونید، چونکی یوسف جٚه داوودٚ خاندان بو. ولی بیت‌لحمٚ مسافرخانه‌یأنٚ دورون اوشأنٚ ره جا نوبو. چوپانأن او دور و ور دشتٚ میأن ایسه‌بید کی خوداوندٚ فرشته ایدفعه‌یی اوشأنٚ جلو ظاهر بوسته و خودا شکوه و جلال و نور اوشأنٚ دور و ور دتأوسته. داوودٚ نبی شهرٚ میأن امروز ایتأ نجات دهنده شمره به دونیا بمو کی مسیح و خوداونده. هنٚ وسی عجله امرأ بوشوییدی و مریم، یوسف و او زأکی کی آخورٚ میأنی خوفته‌بو بیأفتید. اوشأن اولی کسأیی بید کی ا خورم خبر، یعنی پیله مونجی تولدٚ خبرَ پخش کودید.